Town li shok kapam atam tharan, ishi Raphei naona da zatlaga, yangsangmi khavai achon amei maleithuda, guardian maleithuda, ava avā maleithuda, thāda zatkhangaili zat, pikhangai ngaili pi, school kavā makhavā matheila zatda khalei naoshinaobing, khanuithotbing, azarā katongarā tarākha leilākda lei. Chili ngasoda ithumna school wuili khayang atam tharan, ithumwui teaching style chieina kahi evolve sāmamānda lei, kha rote learning li tarākha emphasize sāda lei. Phungkhavai sāda khalei hi, phap katā maleisālala, English runo, yang subject ngatei ngateida khuida khalei runo. Taihu hi ojā khanina higher education li sāda lei, Germany wui experience la leilei, JNU, DU wui experience la leisāda lei. Hikathāwui system eina rākā atam tharan, practically, ashama nathumna, katheiwui alungli kahāngmilu, katamnao akha eina higher education kakazang atam tharan, khi challenges face sālākra do? Ithumwui education system hili focus kasā hi, pa black sheep da phungchinwui naopava phap matāchinla chi. Chieina, education na phap tāngasakki kajina. Tuiva china maningna wo. Ithum mashep shi tuiva tamthui kahaidala. Then aja ithumwui chili kashoi akha leidala. Ina JNU li vākazang tharan, ila, iwui graduation hi iva TM College of Arts li sāi. Mayarnaobingna theisā kahai chi i matheisāla. Athumna level chungmeikhalaga leisāna wo. Kha, athang ina kahāng thāda ithum lairik pāphungwui. Lairik kapāwui vang ila JNU li zangshap. Chi maningsi kaja iwuili pangshap maleimana. Athang ina kahāng thāda ava avāna seihā sākhami, chiwui ngachonkhami, lumashankhami, kachungkha zange. Kha ithumwuili critical thinking hi malei. School na tammi kahai mang chili focus sāi. Phunglaga vākakapi. Really ithum atamli English grammar li the cow, the postman, the grammar li zangda. Meaning va mathei chila ithumwui system va hi. Chithākha ithum kathāda, kathāda ngatā, kathāda kajiwui question hi, i hi chili vālaga vāthei. Chieina, kakhanina, ithumna phap tāki kaji hi. Naongarābingli sāpaiakha boarding li mahailu. Ara Gen Z wui generation da akha raira de. Athum authority li against kasāna. Athang Taopam Raihorna la hānghaira. Ithumwui system la matheimimara athumva. Mobile na. Shavale attachment. Then iya sāpaiakha ava avābing. Nawui naongarā hi, nana nganaoshapakha boarding li mahailu, hostel li mahailu. Ai, graduation kāmamān, khi khi kāhaiakha chiva chi ngatei. Chi maningakha, ithumwui value system athang hāngkahai thāda, ithumwui culture, ngashan, ava avālila respect maleimimara ithumwui naongarābing. Athum authority li against sākahaina. Lastly, na kahāng. Ithumwuili, na ngahānlu, chi maningakha ithum matheihailala mangahānkāmana. Chiva chi mamathāmana. I ojā kasā da. Ishi Rapheinao iwuili rākazang khani lei. Remnao akha, Paowuinao akha da. Lairikla themlāk kajina. Kha question classroom li ngahānakha, ngahānkakā malei chila ithumwui system hi, hi ngacheira wo, mentality hi wo. Really ithum iram Holy Spirit li katamda leilaga, father bing, sister bing, ojā theihaiakha khayamna khang, athumli yangzat kajina wo khangachee chi. Then ojābingla, katamnaobingli, sotnao thāda friendship leiki, attachment lei. Ithumwui vang, chi makhaleiwui vang. To, na hi ngahānlu. Question ngahānlaga, na aming masingakha ithum mangahānkālaga. Answer va theida khaleidala, kha mangahānkāsa. Kha chi lairik katamli sāzilāka. Mayangva matheilala pung pung hāngshok. Mayang ba. Then ithum, hiva hila important sāko, hiva hi hāngngai. Ojāli ningshilāka rai, ithum khalattawui learning hi, khalattawui ownership kakhui important sālāka kaji hi underline sākhami na. Chieina chili ngasoda, thāda next point ishi khani thotbingli relevant sālāka eina leida khalei arui hon hi, earning versus learning. Yang, lairik kapāva hili ningkasang suita mamānhailaga, tolop zākhangai, khalatta ngalang phaikhui khangaiwui, chiwui ringkhangai mirin chi, chiwui, thāda kachihānva china chuina leida. Thāda further studies kavā hi, cities bingli enroll sāda khalei, universities, colleges bingli enroll sāda khalei number hi, suita maikharairai kaji paola samphangda lei. Chieina ara hi Doctor Pamri holi ngahānhaoga. Thāda hiwui hi khayang atam tharan, ishi Raphei naobingli kathāda katom mingai khalei. Tamkhuilāk kajiwui kankhana, thāda chiwui mangāva kaji hili. Thāda earning va hili chiyākha emphasize masārarla. Tamkhui khangai atamli, tamkhui ranli, katamwui kankhana hi khāngmilāklu cho. Question relevant sālāka. Mashun question chi relevant sālāka. Ithumwui education system hi market oriented na. Tolop samphang khavai, job samphang khavai sāhaokida ithum consciousness, ithumwui mental development va hi ignore sāhaina. Then khararchan akhali, sino, ina chi hāngmiga nathum, thāda chiwui analogy chi phaptā. Brief sālāka. Brief sālāka. Ojā akhana katamnaobingli ngahān kajina. Nathum raraiakha khi sāngai khala kajina. Kaikhana iva doctor sāra, iva bureaucrat sāra, iva scholar sāra, iva sipai sāra, da chungkha lei jina. Kha katamnao akha china khanukli amang pamlaga, pangahānkālākla lastly, "I want to be happy." Iya ringphāngai jina. Chieina ojāva china, "Yo, nawui chiya, khivang eina atam hi nganchān ngahānkā jikhala?" jina. Ai, iva machuklaga ngahānkāna. Na iwui, chieina ojāva china ali counter sālaga, "Na iwui question chi phaptā yongnaira," jina. Katamnaova china machuk machuklaga, "Ma'am, sir, nawui question chi khangwui," jina. Chieina ina hāngngaiva va, ithum mirinli okthuida khalei, lairik tamda khalei hi nawui mirin ringphā khavai sāda khaleina. Kha ringphā khavai chili ithum financial economic aspect eina define sāakha nawui ringphā maleimara. Kajiva va, mikumowui ningchāng hi katang mangvaimana. Tharā samphang akha, makha ningchānghaora, IAS officer sāakha Prime Minister sāngaihaora, Prime Minister sāakha UN wui khikha sāngaihaora, chieina ithumwuili, Raphei naobingli ina hāngngaiva va, education is a long term investment, kha awui return va va long term na. Aruiruiwui instant benefit, aruiruiwui instant satisfaction li, ithum hi globalized technology li khikha sāhaokida nathumli misinform sālaga, no, ot sāsā ayarli Delhi li mashun da pamsāhao ala khikha sāsā. Delhi li the best brain of Tangkhul kāda khalei. Kha corporate li, ithumna call center chila, chili vāsālaga, BPO chili vāsālaga, pheisā kazipkhuilaga, invest ungsālaga, hiva, ithum entrepreneur akha sāra kaji maningla, iPhone 1 lakh wui, or branded khikha singlaga, chili ringphā pamlaga, zingkum 5wui thili, hanung kahaiwui atam chitharan, i masāna, rak kathei khaina. Chieina khāngsei, patience is a virtue and education hiva long term investment na, Raphei naobing. Ithum, pheisā hi darkar masāmana kaji maningmana, kakhang maleila, ithumla lairik mathemsāmana, kakhanglaga, aruila, ithum mathemlākmana. Kha experience khalei, tamkhuilaga sākhui kahaiva chi, kateokha share sāngaina tangda. Ningshilāka. Iwui vang eina khanaowa question amang lei, chi thili, kha iwui chi marāngakha yaruiwui eina khuiga, yaruiwui eina thāda ngahānkhangai lei, katom sāngai leiakha, thāda ina hili atam miga cho. Maleiakha, iwui khanaowa question hi ngahānlaga thāda ishi session hi kumsang phai sāhaosa yang. Ishi Raphei mang maningla Tangkhulli khayang atam tharan, khareli, awo ayina thāda zatrā kahai shongza hili yangakha, officers, thāda apam kahaka kasing kahai, chikathā tarākha example theikhui. Aruihonla thāda leida leiya, shok mamanda leiya, kha khayang atam tharan, thāda ningshingngaina khalei khanuithot kaji hi, suitāngai suitāda thei mamanda lei. Chieina chili ngasoda thāda ina pānkhangai pava aruina nikhanina, Lansin ni ponglila hāngngaira, pheisā kasingmangna maningnei kaji chi. Kha ithumwui yaruili khanuithotwui thāda general opinion or thāda ithumwui kachihān khayang atam tharan, role models khipālāk khalei kaji atam tharan, officer wui apamli pamda khalei, or pheisā singda khalei, chibing china obvious sālāk eina thāda kharewui list li rāzang papamei. Nang? Mi tarākhawui vangva, Vareshili zatda khalei, thāda katam kashili lapai apong ateng teida thāda, achuk pailāk eina khalei role model chi, thāda identify sāsei kaji atam tharan mikumo sākajingaida saklāka ya. Kha hili role model lāk sāda hili arui nathumna tamkhui shukhui kahai sāda hili leiya. Hili rāzangkahai yaron ngalā tarākhana khanuithot shokrada khaleibing vang role model sāmida leiya. Chithāda sāda, thāda hiwui, ithum khalatta introspect sālaga ithumwui vātda khalei chili, maningsanglaga ngacheipai kaji. Thāda teomeikha nathumnala, hiwui importance teomeikha li, thāda share sāmila. Ithumna election atamli, MLA bing, candidate bingli, pheisā khuilaga, kākahai tharan, nava kazingrao thāda sālu kaji, chungkha mi leida. Ina ishi Rupheili aja ina hāngkhangai akha lei. Churachandpur, Tungchaiwui apam hili, private school li va government school na result kathāmei kho. Hi ithumwui paimeikap kaji investment akha kho. Kha athumva challenge sā jida. Nao? Kha ina yangakha ishi MLA bingli pheisā khuihao, election atamli. Laga kākahai tharan ali kazingrao thāda sālu jipa hila bumshung. Ya, ala mikumonda, pheisā shokhaola. Then ithumwui private, ithumwui public school. Iramlila arui model school da lei. Function thāda masāmane. Nao? Ithumwui MLA bingli ithum address sāki kajina. Naram ngathālila leiserda leira. Hi challenge sāki kajina wa ithumna wa. Ithumwui MLA bingli challenge sāra hi. Kha ithumna condition akha lei kajina. Ina thang hāngkahai thāda special responsibility kaji akha khalei thāda. Naila election atamli pheisā makhuipai. Aja ithumwuiva, pheisā khuihao. Dava pheisā khuihaiakha aliva hamsam lungki itaola. Tuimam tuipaila. Nani pa hi ngacheira kho, hi mindset hi akha kho. Khani ana, ishi Ruphei hili, kharewui, kochanli yangakha, Ruphei kashungwui tang kazek serde. Ruphei kaji hila, aming hi, khorwui aphei, chida ru kaji hi, taruli khangminde. Ina ngahān yang kajine, lairik ina kapā yanglila. Realm of Shakespeare kajina wo, ishiwui hi, Ruphei kaji hi. Isha wolongna, hao sālaga, naoda ve shi shanglo ji. Awui ama khangarābing rākha, ai ma, rukamu, rukamu. Kaji tara mamimangna wo, khor. Then ina kahāngva khorvali emphasize kasā maning kho. Kha, ishi Ruphei kashung sā kho. Kha ishi Ruphei azing zanghai kho. Ina regionally ithum yangakha, ishi Ruphei hi town sāmeikapta leida education li weak sāhaida ishi hi. Sports wuilila ishi hi weak sāda leida. Ya? Then ina hāngngaiva ishi hi discipline la leiphungra. Ishiwuili problem kalei hi khikhala jiakha, katamnaola, ava avala ninghakngai. I zangzangda, lumkhalaoli ningsangngai ithum hi. Ina kahāngva, ithum hi kateokha yangra kho. Da, katamnao kasā kha lumlao khalailo. Da, nawui duty, lairik pāra kaji mamalaipaimana. Compromise masāpaimana. Kaji maningla ishiwuiva. Naramshongva kathā kalam de, iramshongva long pant kaihailaga sāva, sā sāthathaiakha Sunday li, kg 3 milo. Laga naowui school fee va mamira. Ya? Kha ina yangakha hi ishi Ruphei lila, leida leida hi, region khangateili yangvāhaiakha jo. Then ishi hi ngacheira kho. Iwui mentality hi ngacheiki kajine. Ina katonga detail mahāngpaimana. Kha ishi hi, osh, lumkhalao mangaina, ningkhak mangaina. Ishi Ruphei ai ai jiao. Ipa hina danger sāda khalei, ina jiru ko. Ojā Pamriorna chili last thāda nana add sāmida ishi kupsang phai sāusai. Thank you. Nawui question chi relevant sālāka, laga it's a paradox also. Success sāngai kha role model mangpam. We are not a role model. Nana failure sākahaibing eina tamkhui hi jina. Ithumli nguida leilaga, a thāda sālu, a thāda sāki sālu da, chili ithum chi, ithumli creativity thinking or ithumli logical thinking mamila, immediate sākhavai sāna. Role model, i, a hi iwui role model na hāngda khalei mi pa chi, iwui theikhuki personal perspective li, it's not an educated person, misinformed individual da i hāngngai. Nathumna question kachungkha sāsāra, it's a subject to be, you know, a debate. Laga ishi Rupheiwui chi ana hānghaoki da, Jack Ma, nathum sāserda leira. Chinese wui entrepreneur, phaolāk kahai, sanglāk kahai ana kahāngna. Nayongli mothei eina pheisā mikha nayong kha mothei khuihaora jina. Kha pheisā chieina mothei thingtharālu sāhaipai ji. Kha nayongwui concept li va, ava aruiruiwui ning saikhangai leihaoki, mothei akhamang chi khuihaoki ji. Ishi Rupheiwuili, ili thei, ili hānglu jiakha, aruirui lumlaolaga, oh, pāng kaphā sanglaga, sā sāthatlaga, ngahān nganaolaga kasā pa chi, chi ishiwuili leilākda lei. Chieina aja Ruphei nayong masāsei. Mothei makhuisei. Pheisā chi khuilaga, mothei thingtharālu sāhainaosei. Mothei akha khuihailaga, naoda thailaga, jamlaga pamki chili va, arui lupā chi khuilaga, chiwui kakhalatva ithum education li invest sāsei, ithum change, ithum innovation, ithum critical thinking, ithum khanuithotbing, ithum khararnaobing, khokha sākhuilaga, unified sālāk eina voice akha sālaga okthuisei pa hi in the last comment sālaga nathumli hānga. Thank you. Hello. Yarui vak eina, mi khipākha makāmada, inala doctor khanili pamda lei, kala ishiwui moderator wui atam khuilaga, akha ngahānngai, doctor khaniwui views khuingai. In a very research and a critical analyzation, bridging culture and modernization through education, kaji hili views khuingai, kaji pa va, arui Doctor Jubilee nala hāngda lei, ithumwui community, kala education, kala civic society wui alunglila, meisaina hāngmihaida, arui ina ngahānda khalei question hila ngarumda leira kajiwui shitkasang lei. Chieina doctor khaninala ithumli aniwui views chi kahāngmilu. Preaching culture and modernization through education kaji hi aniwui views la nganāngai. Yarui rinna question akha da ningshilāk haira, brief sālāk eina nani akhana thāda answer sāmilu. Awui question chi relevant sālāka. Ishi pa va, hi pa hi aruirui ithumli zatnālāk eina khaleina. Kachangkhat va preaching hi ithumli colonial concept na, one way communication na. Stage akhali nganingzakailaga 50 or 20, 30, 45 minutes mizakailaga iwui hāngkhangai, iwui matuikhangai, khamathāla zakshila matuihailaga lāk thuikahai. Question la maleilui, chukham jala, ngahānkhangarokla makhalei. Chili preaching, thāda one way communication hi ithum thāda preach sāsa, church kathāli khamatui, or speaker sālaga, or chief guest sālaga matuilaga, awui hāngkhangai pa chi, awui benefit li yanglaga hāngkhangai pa chi ithum preaching kasāna. Hi preaching hi kachangkhat religion li, thāda relevant sālāk eina, or popular sālāk eina sik jini. Kha modernization through education kaji pa hi, education hi holistic development na. Hili ithumwui personal, physical development la, mental development la, values la, katonga hili changserda khaleina. Chieina hili ithumna preaching eina society mangasemna. Mi kaikhana va question sāsāra iwui theikhuina. Kha education eina society khangaseina. Then modernization li phalungra, or ithum develop sāphalungra, economically, socially, politically conscious society akha sāra education li. Preaching pa hi thāda in different thāda occasion li thāda effective kasā lei. Kha, hakhameiya umbrella pa chi education li. Ina kateowa mazinsang, okay. Tam, zangla la jo. Iwui concept hi ithumwuili modernity, no? Hi ithumli va Vareshi eina khuirāmi. Kha ithumwui tradition li principles, values, khamathā, justice system, equality, maleimana kaji mahāngpaimara dei. Ithumwui awo ayibing hina, chieina ishāwo hina mathirang kaji ili hāng dei. Ai, nathum Vareshibingna kapikmei khalaga, ithum haobingna ushun li ithum nganingmeilaga, kaji tui khamatui lei jida. And ithum hi preaching kaji tharan, khaniwui khamathā thāda khuiki jina. Now, taiko tu, khani separation nida khuiakha, chipa chi problem rāki jina. Ithumwui haoshan, athumna mark sākahai hi, khalila malingrong dei athumva. Kha ithumli shepshina unglaga, Vareshiwui eina unglaga ithumli shepshina. Ithumli confuse sāmi kahaina. Je chi maningakha ithumli mayuipaila. Ithumli athumna mamungpaithu mo. Chieina ai nathumwui system hiya, mumtam ni. Ithumna headhunting ni, khuiranglaga kapam ni, da jen advantage khuikahaina. Kha, chungmeida machukvāhaiakha ithumwui awo ayiwui tradition practice li khak chungchangda lei dei. And hi ithum preaching sākhangarok. Aruila iva china, iwui concept li va chang. Modernity hiva ithumli thāda nala lei, kha ithum escape masāpaimana modernity hi. China. Ishi ojā khanili ningshilāk haira, hili ithumna khararchan pheikhangarum hili. Khuikapaila tarākha zangda leira, points of view khangateila tarākha zangda leira, kha program akha sāda ithumna hili. Kharinpava, hi khararchan pheingarum chieina hi topic ngateiteida hi shāngarumlaga. Ithumwui hili khangachei khi khuirāpaili, khalatta ngacheikapai khi khuirāpaili, yarui rinwui alungli khangachei khi khuirāpaili chi hi, ithum machuklaga, ruphei khani thot akha sāda, kharar thot akha sāda ithumna hi, shokrada khalei khani thotbing vangla, khangacheiya ruphei, mathākhamei ruphei akha sākhavai, Tangkhul, Naga akha sāda, ithum ringkharakli mathāsangmeikhavai da, kharinwui alungli pheingarum haira, yarui katongana, chingri nganākhamei vang ningshi haira, ara ithumwui traditional night wui vang atam khuikakhavai sāhaosa. Kar khanili ningshilāk haira.